ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ዲዮስቆሮስ ራብዓይ ፓትርያርክ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ኤረትርያ፣ መናሰበት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ እግል ሸዐብ ኤረትርያ ወዐዝ አስመዐው። አሰናይ ምን ዘበነ ማቴዎስ እት ዘበነ ማርቆስ አብጽሔና ላቤለው ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ዲዮስቆሮስ እት ልእከቶም፣ ሰነት ሰላም ወመስኩበት እግል ትግባእ እናት ልተምነው፣ እግል እሊ ሕሹም በዓል ምስል ሕጉዛም ወግዱዓም መዋጥኒን ለእለብና ምስል እት ንትሓወል እግል ነዓይዱ ትፋነው። ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ዲዮስቆሮስ ራብዓይ ፓትርያርክ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ኤረትርያ፣ እግል ታሪካይት ምጽአት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ ለአከስስ ተውድሕ ፋይሕ ሐቆ ለሀበው፣ እት ቀበት ዐድ ወካይድ ለነብሮ ሸዐብ ኤረትርያ ወእግል ዐማር ወብነ ፍሩራም ለህለው አንፋር ቅዋት ድፍዕ ሐበን ወስሙድ እግል ለሀቦም፣ እብ ሕማም ልትዐዘቦ ለህለው መዋጥኒን ህዬ ዓፍየት እግል ልርከቦ ንየቶም ሰኒ ሸርሐው። እት አቅሊም ምግብ በርናምጅ ኬወ ከረም ደረሰ እግል ልሰርገል ምነ ትኤተነ በርናምጅ እብ ዛይደት መሻረከት ደረሰ ሙደርሲን፣ ሙረቢን ወምኤምረት 86 ምእታይት ክምሰል ሰርገለ ሸርሐ። ተፋሲል ሀለ እግልና ምን ሓምድ አቡበከር ዲብ እቅሊም ምግብ በርናምጅ ኬወ ከረም ደረሰ እግል ልሰርገል ምነ ትኤተነ በርናምጅ፣ ዛይደት መሻረከት ደረሰ፣ ሙደርሲን፣ ሙረቢን ወምኤምረት 86 ምእት ክም ሰርገለ፣ እት ዮም 9 ሰብተምበር እት ቃዐት እዳረት እቅሊም ምግብ እተ ገብአ ጌማም ሸርሐ። እተ ኩሎም ሰብ ሽርከት ለሐድረው እቱ እጅትማዕ፣ ሙዲር ዓም ቅስም ሐርስ ወአራዲ እቅሊም ምግብ አሰይድ የማኔ አባይ እት አስመዐያ ከሊማት፣ በርናምጅ ኬወ ከረም ደረሰ እት እቅሊም ምግብ እብ ዕልብ ሙሽተርከት ወመትመዳዱ ምን ሰነት እት ሰነት እት ወስዕ መጽእ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። መስኡለት ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ምግብ አሰይደ ሐሊመ መሐመድ እብ ተረታ፣ በርናምጅ ኬወ ከረም ደረሰ እት ደረሰ ዓዳት ፈተ ሽቁል ወምስል ድዋራቶም እግል ልትአመሮ ክም ሰዴ እት ሸሬሕ፣ ደረሰ ወኩሎም እተ ሽቁል ለሻረከው ሰብ ሽርከት እት ሰርገል ናይለ በርናምጅ ለአርአው መትሐሳር ሐመደት። ዕልብለ እተ ኬወ ትፈረረው ደረሰ ደዓም እብ 22 ነውጠት ክልኤ ምእት ዐቦት ክም አርአ ለሸርሐ መስኡል በርናምጅ ኬወ ከረም ደረሰ አሰይድ አብርሃም በርሄ ህዬ፣ ዮም ዓመት 38 መርከዝ ምነ ትፈረረው ዝያድ 17,300 ደረሰ ለሐድ 14,000 እት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለተርፈው ህዬ እት እስብዳልያት እሸነኮት ዐፍሽት ወአርትዖ ስጅል ክምሰሌሁመ እት ሐሸሞት ቃኑን ትራፊክ ወብዕድ ክም ሻረከው ወሐድ 400,000 ሸትለት ክም ሸተለት ለሐብር፣ ካፈ አላት መትነዛም ትሩድ ናይ ከደማት መዋሰላት ወመመቅረሐት ለሽቁል እግለ ወራት ምነ ሰርገለ ዐዋምል ክም ዐለ ወደሐ። ሓክም እቅሊም ምግብ አሰይድ ካሕሳይ ገብረሂወት እብ ተረቱ፣ በርናምጅ ኬወ ከረም ደረሰ አህምየቱ ዛይድ ምን ገብአ፣ እዳረት እቅሊም ምግብ ለተትሐዜ ሚዛንየት እንደ አፍገረት እት ፈዓልየቱ ክም ከድም እሸሬ፣ እግል ዝያድ ፍገሪት ጅህድ ሕበር እግል ልደቀብ አትፋቀደ። ሙሽተረከት እተ ትቀደመ ተቅሪር ሐቆ ለናቀሸው እተ ካድም ለልትርኤ ገሌ ነኣይሽ ነዋቅስ እግል ልሰያሕ፣ እብ ደረሰ ለልሸተል ሸትል ስካን መራቀበት እግል ሊደው እቱ ለልብል ወብዕድ አራእ ወፊናታት ሓለፈው። እደንጎበ እብ ሰፋየ ሽቅሎም ወመትሐሳሮም ለፈደበው መዳርስ፣ ሙደርሲን ወምኤምራት ጀዋእዝ ተህየበ። እት መዲነት ከረን ስካን እዳረት ደዋይሕ ክልኤ እት ሐረከት አዳም ወመካይን መታክል ጋብእ ለዐለ ድዋራት ክምሰልሁመ መአከብ ግማመት እንደ ገብአ ሰበብ ሕማም ለዐለ በለስ እግል ለአብዱ ኬወ ሰርገለው። ለኬወ እበ ማሽነሪ እት ልሰደው ወድዉ ክምሰል ሀለው ለሐበረ መስኡል እዳረት ደዋይሕ ክልኤ ሰይድ በኪት ግብጣን፣ አስክ እለ ለሐድ 10 ሄክታር ግልቡብ ለዐለ በለስ ክምሰል ትወርከ አፍሀመ። ነፈር ልጅነት ዓፍየት ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ክልኤ አሰይድ ራእይ ቀሺ ያዕቆብ እተ ሀበዩ ራእይ፣ ነዳፈት ደዋይሖም እግል ሰርገሎት እተ ገብእ ለሀለ ኬወ ሸዐብ ሻረኮቱ ፋሬሕ ክምሰልቱ ሸርሕ፣ እት ሰርገሎት ናይለ በርናምጅ ዶሩ እግል ለዐበ ክምሰልቱ መአከደ። አሰይደ እምና አምና ወአሰይድ እብራሂም ኑር ሕሴን እብ ጀህቶም ወዱ ለሀለው ወራታት ኬወ ፍገሪት መትነዛም ክምሰልቱ እንደ አሸረው፣ እንደ ትነዘመው ለወዱ ኬወት መናበረት ለሐይሰት ተእሲር ክምሰልቡ እንደ ደምነው፣ እግል ለሐይሰ ወራታት ዐማር መትነዛሞም እግል ለአደቅቦ ክምሰልቱመ ወደሐው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ክልኤ ሰይድ በኺት ግብጣን እደንጎባ፣ ሸዐብ ለርእዩ ለሀለ ወቀይ መሰባል እንደ ሐመደ፣ እት ሙስተቅበል እብለ ትወቀለት ክምሰል ለአተላልዩ ዳምን ክምሰልቱመ ወደሐ። መህረጃን ርያደት ኤሪትሪን ስካን ጀርመን እት ዮም 7 ሰብተምበር እት መዲነት ካይዘርስላውተርን እብ ገበይ ናያረት ክምሰል ተመ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተፍህም። እሊ እብ መናሰበት ሄላል ሰብተምበር መተንባት ግድለ ክፋሕ ሙሰለሕ ሸዕብ ኤሪትርያ ክል ሰነት ለገብእ ወራታት ርያደት ዮም ዓመት ምን ለትፈናተየ መዳይን ጀርመን ወብዕድ ድወል አሮበ ለመጽአው ናይ ነኣይሽ ወዐባይ ፍረቅ ክም ሻረከው እቱመ ተአመረ። ሰፊር ደውለት ኤሪትርያ ጀርመን አሰይድ ጴጥሮስ ጸጋይ እተ መህረጃን ርያደት እንዴ ሐድራ እግል ለእቱ ለተዓወተየ ፍረቅ ከሰበ። እት ቅብለት አሜሪካ ለልትረከቡ ኤሪትሪን ርያዲን እተ ነድአው ልእከት ተእይድ ሰነት 2014 እተ ገብእ መህረጃን ርያደት እግል ልሻርኮ ክምሰልቱ ገለዶም በአው። ሐቆ እሊ ሙሽተረከት እተ ዝክረት 52 ሰነት መተንባት ግድለ ክፋሕ ሙሰለሕ ሸዕብ ኤሪትርያ ክም ሻረከው ለትረከበት ሐብሬ እብ ተውሳክ ተሐብር። መህረጃን ኤሪትሪን ስካን ጀርመን ምን ለአነብት ሰቡዕ ሰነት እት ዎር ምንመ ሀላ፣ እትለን ለሐልፈየ ሰለስ ሰነት ዐቦት ሻፍገት ክምሰል አርአቱ መነዝመቱ ለአፍህሞ።